บ่ถืกเลขได้รับรางวัลใหญ่ ฮะ ฮะ บ่าวอุลิ อ๋อ ต่อ ได้รางวัลใหญ่บ่ จ้อยนี่ข่อยบอกเจ้า เจ้าบ่ซื้อ เห็นบ่ บ่าวอุลิได้รับรางวัลใหญ่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่บอก โอ้ ต่อ บอกเอา รู้สึกแบบ บอกว่า ตื้นตันใจ รวมในเงินหลายพันตื้อเติมน่ะมา อย่าเผา ชาติเฉลยให้บ่าวจ้อยฟัง จักตื้อ สบายดี อ้าว อ่ะ สบายดี เอา ฉันก็มาทางหลังไง มาทางนี้บ่าวจ้อย เออ หมู่นั่งนะพี่ นั่งอยู่ทางหลังเพิ่น ว่านี่ก็เป็นความรู้สึก ฮะ อันตันใจร้ายพี่น้องเอ้ย ได้รับรางวัลลอตเตอรี่ รางวัลที่เท่าใด โอ้ย รางวัล ที่รวมยอดเนาะ สมมุติว่าเพิ่นจ่ายเต็มก็เดี๋ยวสิ หมานแฮงเนาะ โอ้ย บ่ บ่ดิ เขาเข้า เขาเข้า อ่ะ เข้ามานั่ง เข้ามานั่ง โอ้ มื้อนี้น้องห้องแพงห้องแอวได้มื้อนี้บ่าวอุลิ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณมาก ๆ อ้าว บาดนี่ จอด สบายดี มาข่อยก็ได้ สำบายดี สำบายดี เอ้า เปิดให้น้องบอยกินเงาะ แม่นบ่ ตั้งแต่คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้ สิไปไสนี่ มาเลย ไปจนมาเลย แม่นบ่ ช่างเฮ็ดแท้นี่ มาหน่อย งามอยู่ ไม่อยู่เนาะ เอาละ คือว่าแนวนั้นบาด ข่อยน่ะมันสิฮักได้ข่อย จักสิได้หยัง ได้หยังน้องแต ยอมตอนเที่ยง แต่แมงวันมันบ่สะอาดเนาะ ฮะ ข่อยเริ่มสังเกตเบิ่งเฮือนนี่สะอาดแท้ เป็นเนาะ ไผเป็นผู้ไว้นี่ ไว้เมื่อวานนี่เด้ หลานเมือก็พากันไว้เฮือน โอ้ โต อย่างนี้ต้องชมเชย เก็บความสะอาด แม่น คนก็สะอาดบัดนี้ แบบนี้แล้ว หัว บ่ยอง สิบ่ขึ้นนี่ได้ หัวงอแงยังว่าสะอาด สะอาดตั้งแต่วานนี้เนาะ อ้าว มื้อหลังๆ น่ะเป็นแม่ลูกอ่อนเฮ้ย โอ้ เพิ่นฝากมาบ่ เออ เดี๋ยวเฮาสิปันให้ ปันไผ ยาดียัง ไขเบิ่งโลด มีดมันอยาก ยา ต่างประเทศ คล้ายๆ ยาอันนั้น ให้ก็มีคือกัน เวลาเดือน บ่ ปันให้อ้ายเอาเมือขายได้ เอาเมือขายแล้วมาปันเงินกันเฮา ขายต่อ เอาไว้กิน เก็บไว้กินเนี่ย ไผไข่ บ่ มันหลายโพด 500 พุ้น เฮาให้พ่อเฮาก็ 100 หนึ่ง มา ดีไว้ ดีแล้ว ดีไว้ เก็บไว้ ก็กิน บ่ แล้วสาวไล่ว่า บ่ให้เอาไว้หึง บ่ว่าบ่สิบ่ โอ้ เจ็บหัว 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 กินสองเม็ดใด เอาเม็ด สองเม็ด อย่าบลา มันบ่แม่นแนว ลาบงัวจังเอิ้นกันซีม บัดนี้เอิ้นกันซีมยาเนาะตุ๊ บ่นะ เฮาโทรหาเจ้าว่าบ่ได้อยู่ เจ้าก็บ่ได้กิน เจ็บก็คักให้กิน เอ้า ลาบงัว ลอยกินลาบงัวบ่ ไผลอยกินลาบงัว เฮานี่แหละ น้องเต้ เอาเลย ก็ซื้อเครื่อง บ่าวสาลีบ่ได้กินบ่ บ่นะ บ่าวสาลีกำลังมา บ่หากะมานี่เด้ อ๋อ มาบ่ทัน เดี๋ยว แล้วเกิดทั่วโลกไปลอยเนาะ บ่หากะมาเลย ยังสังเกตอยู่ มุมแล้วนะ เออ ไข่เอาขึ้นเลย ชื่อ เจ็บหัว ลาบมาสู่อันสร้างเพิ่นกิน โอ้ มื้อนี้บ่ เออ เดี๋ยวข่อยไปสัมภาษณ์คนก่อน สัมภาษณ์ไผ เพิ่นซื้อลาบมาแล้วบ่เอิ้นหมู่ เฮ้ย เอาอีกแล้ว หาเรื่องแล้ว หาเรื่องแล้ว สบายดีแม่ บ่าวแซนน่ะคือเสียเนาะ ฮะ แบบพุงออกๆ หน่อยหนึ่งหั้นนะ ผัดพายทงเข้าไป จังหวะเราถูกเลขบ่ได้ นี่แหละบ่าวแซน คือลาบปลา นี่ อันนี้เอาหอยให้มา สู่สร้างก็ได้ ให้มากินบ่ จังบ่ได้อยากให้บ่าวสาลี อันนี้ได้ กิน ได้ บ่าวสาลีนะ เราบ่มา อันนี้ มาบ่ทัน จับบ่ชวนจะบ่ ฮะ เออ บ่แม่นว่าบ่ได้ชวน ข่อยมาบ่ทัน บ่าวอุลิก็จังหน่อยก็เป็นบ่าวจ้อย ใช่เลยบ่าวจ้อยเดือด เพิ่นบ่ได้ว่าสิมาเด้ อุตส่าห์ แรกเขาว่า บ่ได้ ว่า บ่ได้มานะ เออ บ่ได้คุยกัน ทำบ้านแล้วเนาะ บ่ได้บอกนะ บอกว่า บ่ได้บอกว่ามาเด้อ บ่มาเด้อ บ่ฮู้ นะ แนวมื้อนั้นน่ะ ข่อยบอกไว้ก่อนน่ะ เด้ โอ้ย บ่ได้มาเด้อ แมงวันเนาะ เพิ่นว่าเพิ่น เก็บไปไว้ใน ต้อง ห้อง เชื่อ ถ้วย นั่น เจ้าเพิ่นเอามาแต่ไสเนี่ย ซื้อแนวติดอัน อันละ 1000 น่ะ สามแผ่นนี่แม่น ดับ เอาไปใช้น้ำ บ่เห็นจักโต บัดเวลาเฮาเฮ็ดกินนะ เฮงกะเต็ก เบิดเลยนะ นั่นแหละจังหวะ ในห้านเวียดถามมึงได้เธอมี มีเงินบ่พอมีอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้เมื่อนานมันมีวันแบบนี้ เอาบ่ขายบ่เปิดห้านอยู่ ว่าโอเล่ได้เปิดนะ 3 เดือนนะข่อยบ่ได้กดเงิน ยังไผชัวมาพอกินในกินน้ำในกว่าเฮ้ย ปลาคำผู้หนึ่งอยู่นะ เพื่อนเออเทืองชัวบักเบิดข้อเลย มันยังบ่ได้แก่ มันยังบ่ได้สุก เยี่ยงตลอด บ่ไหวเนาะ แม่น นั่นแหละวะ เอ้า แล้วนี่เข้าไปกินนี้ เล่นได้ สมมาก อยากไปต้องกันตลอดแล้ว จะได้จ้ะ อ้าว ว่าให้เป็นยังไงนะ โอ้ย ไปหาบ่าวแซน เขา กับโบว่ากันนะ เขาว่าไป โอ้ บ่าวแซนนี่ ว่ากันเอา บ่าวสาลีเบิ่งให้นี่ อู้ เราถ่าย น้องตุ๊กบ่ได้ติดต่อมาเลยบ่ บ่ เพิ่นบ่มีโทรศัพท์ ฮะ เพิ่นบ่มีโทรศัพท์ เพิ่นบ่มีโทรศัพท์ เราออกมาแล้วบ่ บ่ฮู้ข่าวเลยเนาะ สบายแล้วบ่เป็นไงนะ โอ้ แล้วมีคือ แล้วชื่อไทยไม่แล้วบ่ คือเราอยู่จะเกิน หกพุ้นแล้วเนาะ หกเดือนบ่ แล้วเราอันตั้งหลักตั้งปักฐานได้อยู่เรา หักเราก็คือสิฮู้รูปแบบจักความหลายเติมเนาะ เอาใบบ่ เจ้าเป็น ตลาดเก่าเลย เอ้า แต่เก่าเราบ่ฮู้หยังเลยหั่น เจ้านะ เบิ่งคลิปบ่ สิมาออก สิเฮ็ดใหม่บ่ มองไว้แล้วเป็น ผู้ปกครองแม่นั่งเบิ่งหันบ่ ไปเอาคนทุกข์มาไม่แล้ว ขาน่ะใส่สูทนะ แม่นบ่ บ่วัด บ่บอส ฮะ ห่วย จังได๋ คนเก่าจะไม่ไหว แม่เขาเข้าไปหาบ่ พอแพทย์ ฮะ ซาวใบ ซาวใบ ผู้ตูนตูบอยู่น้อย ตูบน้อยหั่นเด้เฮ้ย เอ้า แต่เจ้าก็เบิ่งนี่ ก็ได้ยิน นี่ล่ะคลิปอ้ายก็ได้เห็นว่าก็ได้อ้ายลงแล้วกินนี่ เบิ่งกินนี่ เราบัดเดี๋ยวนี้เราตุ้ยเด้ โอ้ เลยบ่อยากจื่อเราปานใด สบาย ตอนนั้นเราจ่อยแม่นบ่เลย บ่ได้เบิ่งมื้อนี้นะ เพราะว่า เนาะ นอนกำลังตื่น เอาละ กำลังเบิด สำหรับคนทานนะ ฮะ บ่ได้ยังเลยว่าไม่กินกันนอน เห็นยังเกาะ มากินว่าไปนะ สำหรับคนขี้คร้าน อยู่ สบายเว้า หมอสบายไปเลยพี่ ไผได้ไปเลย เออ บ่ แล้วจะแม่นว่าไปก็ไปเบิดสี่เบิดห้าคน เดือนแล้วเนาะ วัดเลย เลย เอ้า สบายดีเนาะ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็ นอน เออ กินกันนอนเนาะ เออ เอาดอก สิได้ จะให้ก็ได้ โอ้ย ขออนุญาตเลย ขออนุญาตมาวัดเลยอยู่มื้อนี้ เอาเลย บ่าวแซนนี่ น้องบ่าวบอสว่าเนอะ บ่าวแซนนี่เขาแม่นว่าแคนตัวเหลืองๆ เข้าคอน่ะ อู้ซ้ำเสียเลยเนาะ เออ เป็นปลาเลยนะ แม่นแหละ มันบ่มีหยังเลย คนซื้อคือ ก็มันบ่มีหยังเลยเดี๋ยวนี้นะ เนาะ บ่ได้แขนมาก่อน 4 โมงได้เลย มันบ่มีหยังแขนที่เนาะ มันแม่น เฮาเบิ่ง เลขออกหยัง ตั้งแต่ บ่ฮู้ เฮาเบิ่งบ่เป็น แม่นเลขไทย เบิ่งรุ่นเลขไทยนำกันเลยซะ เลขปลา หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อย่าเพิ่ง อย่าไปเว้าทั่วทีมนะบ่าวชาลี ออกเลขปลา เลข บ่แล้ว อ่ะ ปลา ถามว่าปลามันคือปลาบ่ จักว่าเอาแต่ 81 เฮานะ เฮาว่าแล้ว ปลา เฮาว่าแล้ว ถึงจะใช้ เฮาเอาแต่ 81 ปลาใหญ่ เฮาว่าแล้วนะปลา เฮาเว้าอยู่กี้ เลขนี่ 770 แม่นบ่ อ่า ถืกบ่ บอกแล้วได้ ผู้ซื้อแล้วก็อย่าได้เด้อ ถืกบ่ บอก มันบ่ได้ซื้อ มาเบิดเงินหลายเว้า ให้ถืกเท่าไหร่ 70 ถืก 10 พันกีบ ป้าไปใช้หลักแปด เดี๋ยวมันก็บ่ถืกแล้วเนาะ เข้าไป มันออกหลักเจ็ด ถืกเลขบ่ ถืกอยู่ 10 พัน ซื้อเลี้ยงเด้อ ข้าวจักเนาะ บ่แล้ว มันบ่ได้อันตัวนี้ เอ็มร้อยมากินไหม เออ มื้ออื่น มื้อได้เงินก่อนๆ นู้น น้องแตขวดหนึ่ง น้องปอยขวดหนึ่ง เดี๋ยวเอาขึ้นไปถ่ายเลยพี่ ช่วงหนึ่งเด้อสิ กินก่อนเลย กินก่อนเลย พอได้เงินแห้งแล้ว เฮ้ย เลิกกินก่อนเลย เพิ่นบ่เอามื้อเฮา เพิ่นว่าบ่าวบอส มีสิแล้วมาหาข่อยเด้อ สิบ่ เมื่อใด ไปบ่เอาหนึ่งมีเด้อ วานนี่นะบ่ นี่บ่ นี่บ่ แม่น นี่บ่ แม่นเลิศ แม่นบ่ฮะ เราจะออกกี้บ่ฮะ อ๋อ ต่อ ไป ถืกเลข เออ เดี๋ยวว่าเพิ่นได้แสนสามบ่ บ่ แสนสามบ่ถืก ได้ปลา ได้ปลา ปลาใหญ่ พันละ 35 ได้ ได้ 3 แสนห้า เออ ฮะ น้องใครดิ พันหนึ่งเท่าไหร่เกาะ 35 อ้าว เสียไปแล้ว บัดนี้บ่เสียครับ นี่บ่าวลิ อ้ายเจ้านี่ก็บอกปิดคลิปมาหาข่อยเด้อ ข่อยสิบอก เพิ่นบ่มา เช้าโมง เช้าโมง บอกแล้ว เอาแล้ว จะผ่านเด็ก แต่ว่าบ่ ทั้งเด็กให้เด็กละ ดีใจนำบ่าวอุลิเด้อพี่น้องเนาะ ได้โชคใหญ่ ได้รับโชค โชค ใหญ่ รถทับโลด โชคใหญ่ รถทับ เฮาว่าปุ๊บ เลขปลาเฮาอะ โชคใหญ่ที่บ้านน้องแตเด้อ คลิปนี้นะ บ่ได้ก็เจ้าว่า ออกเลขปลาคนที่นี่ บ่ เราบ่ได้ถืก ถืกแม่กินนะ เอาแล้ว เอาแล้ว เจ้าอึ้งบ่ อึ้งเลย อึ้งเลย บ่าวแซนนี่แล้วที่อึ้ง บ่ บ่าวเด็บอึ้งบ่ อึ้งเรื่องไหน อึ้งแล้วมันบ่ถืกนี่แล้ว อึ้งกันแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ เจ้าตั้งหัวหาข่อยมื้อนั้นน่ะ แล้วตัวใด๋ชะลาวนี่ ข่อยฝันว่ามีเฮือนหลังหนึ่งอยู่หั่น แต่มีอ้ายยูทูบผู้หนึ่งหน้าตาคือใครเจ้า ข่อยเลยย่างเข้าไปถาม แต่นั่งข้างๆ เฮ็ดยูทูบ จักปีล่ะ 3 ปี โอ้ย น้องก็ 30 70 เท่านั้นแหละ เท่านั้นว่า โอ้ย จักว่าสิซื้อบ่ซื้อว่านี่ เอาแล้ว เฮือน เฮือนปูนดอก เฮือนชั้นเดียว อย่ากินมื้อนี้พู้น บ่าวลิ บ่าวลิมานั่งอยู่นี่ ซื้อเองนะ สิสัมภาษณ์นี่ ไปสัมภาษณ์บ่าวแซนเดี๋ยวนี้ บ่ อย่าพาสัมภาษณ์ตัว เฮ้ย นั่งๆ มา ได้ สัมภาษณ์กันดีกว่านี่ ฮะ อ่ะ จังใด เป็นอะไร รู้สึกดีใจบ่ ถืกเลขได้รับรางวัลใหญ่ ฮะ ฮะ บ่าวอุลิเขิน อ๋อ ต่อ ได้ ฮะ รางวัลใหญ่ บ่าวจ้อยนี่ข่อยบอกเจ้า เจ้าบ่ซื้อ เห็นบ่ บ่าวอุลิได้รับรางวัลใหญ่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่บอก อ๋อ ต่อ บอกเอา รู้สึกแบบ บอกว่าตื้นตันใจ รวมในเงินหลายพันตื้อเติมน่ะมา อย่าเผา ชาติเฉลยให้บ่าวจ้อยฟัง จักตื้อ สบายดี อ้าว อ่ะ สบายดี เอา พี่ช่างก็มาทางหลังไง มาทางนี้บ่าวจ้อย เออ หมู่นั่งนะพี่ นั่งอยู่ทางหลังเพิ่น ว่านี่ก็เป็นความรู้สึก ฮะ อันตันใจหลายพี่น้องเอ้ย ได้รับรางวัลลอตเตอรี่ รางวัลที่เท่าใด๋ โอ้ย รางวัลที่ รวมยอดเนาะ สมมุติว่าเพิ่นจ่ายเต็มก็เดี๋ยวสิ หมานแฮงเนาะ โอ้ย บ่ บ่ นี่ เข้าๆ เข้าๆ อ่ะ เข้ามานั่ง เข้ามานั่ง โอ้ มื้อนี้นอนห้องแพงห้องแอร์ได้มื้อนี้บ่าวอุลิ ฮะ เท่าไหร่ล่ะ อันใด๋ เฉลยบ่ เฉลยเลย พันหนึ่งเท่าใด๋ จะเว้ากี้นี่มันบ่ถืก ถืก 10 พัน แต่ว่านี่ ถืก 10 พัน เลขหกโต เลขสองโต เอาแล้ว รางวัลอยู่ 20 บาทเนาะ 18 บาทถืก มันได้เท่าใด๋ละกันล่ะพี่น้องเนาะ พันหนึ่งก็ได้ประมาณ 60 พันหรือ 70 พันนี่แหละ บ่าวจ้อยบ่ถืก บ่าวจ้อย แล้วก็ซื้อไปน่ะแสนหนึ่ง บ่าวอุลิลงทุนไปน่ะ ให้หักเอานำหั่นเลยเด้อ เขาบอก อ้าว ข่อยเอามาคืนคนนั้นแม่ฉัน แม่น มีกับคนมาทวงได้บัดนี้ ถืกเลขมื้อเดียวมีคน บ่ได้อีหลีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ สิบ่ได้ ฮะ เจ้า บ่ได้นี่ นี่ เอ็มร้อยอีกเนาะ จักคนอยู่นี่ บ่าวลิ เอ้ย ไอ้ซื้ออีกเพิ่นนะ เอ็มร้อยนะ สองแพ็คเลยเด้อ สองแพ็คเลยบ่ ฮะ เจ้าอยู่ไส อยู่พุ้นสิเอิ้นเว้าบ่ได้ เออ แต่เว้าต้องมาเว้ากัน อุ๊ย บ่าวจ้อย เอา จะได้กันนี่ก็ดวง ดวงก็ เอา เฮงจักหน่อย คือบ่เนาะ บอกเลยว่าได้เท่าใด๋ เอาแล้ว ถ้าหักหนี้หักสินเนาะ ถ้าสมมุติว่าบ่หักหนี้ก็สิได้อยู่ 7 แสนประมาณนี้ หักหนี้ก็ประมาณแสน พัน บาทเนาะ ประมาณพันบาทนะ พันบาท เอ็มร้อยสองแพ็ค บ่เสียหาย ได้ ได้ เอ็มร้อยสองแพ็ค หักหนี้ก็เท่าใด๋ นี่เด้อ 2 แสนปลาย 2 แสนปลายแล้วก็ 2 แสนปลาย บ่าวจ้อยแน่ บ่าวจ้อยก็ได้ ส่ง หักหนี้ก็ 2 แสนหกเนาะ โอ้โห ได้ส่งบ่ บ่าวจ้อยก็ ส่งแล้ว เท่าใด๋บ่าวจ้อย น่ะ มื้ออื่นยังส่ง บ่าวจ้อย 30 แล้วเจ้าบ่ต้องให้เรากินเอ็มร้อย ฮะ เออ อ่ะ มันสามขวดเด้ อันนี้ น้องบอยกินเป็นบ่เอ็มร้อยน่ะ อุ้ย น้องแตก็กินเนาะ กินได้บ่ บ่ได้เนาะ กินนมเนาะ กินนมก็ได้เนาะ กินแลคตาซอยก็ได้ เฮาบ่กินแลคตาซอย เฮากิน ไว้ ได้ ไว้มื้ออื่น อ้ายได้เงินก่อน แล้ว คัน อย่าลืมถ่ายมาให้เป็นบุญตาเด้อ เอ้า ได้รับโชคใหญ่ ไผสิบ่ฮู้ สบายดี สบายดี เออ สบายดี ไผได้รับโชคใหญ่คือว่า น้อง น้อง บ่ให้กินบ่เอ็มร้อย ให้ตั้งแต่ เหล้า บ่ให้กินบ่เอ็มนะ เหล้า เหล้า ให้ตั้งแต่เหล้าเลยละกัน เฮาถืกเลข 10 พัน เออ กินซะบัดนี้ อ่ะ ถือว่าโชค ดี บ่าว ครับ บ่าวลิ นี่ ถืกเลข จักตื้อ นำน้องข่อยเลย พันละ 35 ฮะ เออ เริ่มอุกว่าเจ้า อ่ะ บ่าวเอ็นก็ขวดหนึ่งคือกัน เอ็มร้อย เบิ่ง ถืกเท่าไร ถืกเท่าไร 10 พัน บ่าวจ้อยนี่ พอเอาไปปิ้นเลย มันโคกไปซื่อๆ มันบินเทิง เบิ่งคักๆเด้อ แม่นปิ้นเก่า เจ้าหน่อยอยู่ ฮับปากแล้วบ่ได้เด้อ บ่ได้ เจ้าของร้านเด้อ อ้างๆๆ เดี๋ยวนี้ต้องอ้าง ต้องอ้าง มันสิเข้าเบิ่งกัน เข้าเบิ่งกัน อย่าเข้าไป บ่จ่อยเฮานะ มันตันกล้อง บ่ได้ อยากให้กันเข้าเนี่ย บ่ ข่อยยังบ่เข้าเนาะ บ่จ่อยบ่ให้เข้า เป็นจังได๋ แม่นอยู่บ่ คือบ่อยากให้เข้านี่ แม่นอยู่ 30 70 มื้อละ 1,000 กีบ บ่ไปนั่น บ่ถืก 1,000 กีบเลย 1,000 กีบนี่แล้ว ระดับโชคใหญ่เห็นเนาะ เอามา อ้างไปเรื่อย อ้าว 10,000 ไปบ่ซื้อดอก มึงแน่บ่ควบแล้วพื้นน่ะเหื่อออกหู โห มื้อได้กินอันนี้ฮะ มื้อได้กิน ได้เงิน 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 ข่อยซื้อ ข่อยกินพุ้นละนะ เห็นบ่ คันแม่นว่าลาวซื้อ เงินลาวก็บ่ได้ไปทางใดใด ข่อยแบตมันเบิดบ่ นี่แน่บ่บอส ดีใจ แม่น ดีใจ บ่ เจ้าซื้อ เงินเจ้าบ่ได้ไปทางใดใด เจ้าฮู้มันสิอยู่ไส ดีใจนำบ่ดีนะ ดีใจ อยู่เฮือนเจ้า เออ ดีใจ ก็ดีใจแม่นบ่นี่นะ ดีใจแล้วเนาะ ดีใจ ยินดี ยินดี ขนาดถืก 2,000 เฮายังดีใจ มึงย่านนี่เขาอยู่ เรียบร้อยคนหนึ่งเนาะ แม่น ขนาดเขาถืกก็เจ้ายังหลักกินก่อนเลย บ่เห็นจังก็ไปทั่ว ว่าเพิ่นพื้นนั่นนะบ่ กิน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  มันบ่เข้าอ่ะ แล้วใส่สากกันไป ปัน น้องแต มันเข้าอยู่ มึงย่านนี่ มัน น้องแตจะกินยังบ่าวลีถืกเลขนี่นะ บ่ได้นั่นก็คือ บ่าวลี แม่ตุ๊ก เฮาอยากกินหมูกระทะ เพิ่นบ่บอกเลขเนาะ นั่นได้ อย่าไปบอกนั่นได้ พอดีเบิดอยู่ นี่บ๊ายบายบัดนี้ บาย บ๊ายบาย รู้สึกดีใจหลาย อยากกินแนวบ่อยากเนาะ อยากกินแนวมันเบิดโลด แม่นไผ เฮานี่แล้ว แม่นหยังซะ หมูกระทะ มันบ่ได้ฮอดชุดหนึ่งเนาะ ถืกเลข 10,000 ได้เงิน 300,000 เอ้า บ่บอส เขาซื้อเอาเป็นตู้เด้ อันใด ตู้น้อยๆ ออกมาใหม่ๆ ตู้ 500,000 เอามาขาย บ่ได้เด้อเนาะ ตัวละ 1,000 บาทแล้วออกเนาะ อันใด หมูนะ หมูนะ เออ แม่นแหละ 1,000 ตัวละ 1,000 เลย 1,000 อยู่พี่ ได้มาอีกก็ 1,000 สำมาน้อยนี่ก็ 1,000 เลยนี่ โอ้ 1,000 กว่านี่ แต่ตัวน้อยๆนี่ก็ 1,000 ตัวน้อยๆก็ได้ มันโดยอยากหยอกเบาแสน ได้ เอามา ก่อนก็ 1,000 เหมือนกัน แล้วเห็นยังแบบนั้นน่ะ ฮะ ไปไส สิไปทางใด โต บัดผู้รับได้ รับโชคเพิ่นไปแล้วจักไปทางใดเลย บ่าวลีนะ เออ เราไปตัดคลิปเด้ โอ้ย อยู่พลา ปัด แต่บอกโตเมื่อกี้นี้ บอกเลย อย่าไปบอกเด้อ บอกตอนมันออก บอกเมื่อวานนี้เฮาก็เว้า ว่าเนาะ คันละชื่อนี่ แม่นไผ สาวมุก สาวนวล สาวนวล แล้วถามมานี่บ่ ถามเมื่อวาน เด้ มื้อตุกสิมื้ออันน่ะเด้ แล้วเจ้าถ่ายได้นี่ ข่อยว่า บ่บอสว่า ถ่ายคลิปแล้วมาหาข่อยเด้อ ข่อยสิบอก เจ้าสิซื้อบ่ซื้อก็อย่า มิดเลย บ่มาไกลเฮาซ้ำ คือบ่บอกบ่แอนได้ซะ บอกแล้วได้กินนี่ บ่เนาะ แอน มาบ่เมื่อวานนี้ บ่ได้มา ให้เบิ่งนี่ ไม่ให้ย้อนกลับมึงดู บ่ได้ บ่ได้ ให้ย้อนกลับดู ให้แล้วก็กอดกับผัวไป กอดกับผัวมึงดูซะ ให้แล้วก็กอดกับผัว จักก็ให้ก็กอดก็บ่แอนแล้วบ่ จ่อย เอาไป ไป เอาไป บ่จ่อยให้คือดอกยางของแฝงของแฝง ถังเนาะ ยังพันยังวะ โอ้ ถามนี่แล้ว บ่จ่อย ข่อยกับบ่บอสเอากามกัน เจ้าสิลงไผ บ่ไหวบ่บอส โอ้ อันนี้ฮะ นี่นี่นี่ บ่ได้มีแฮงหยังใดนี่ฮะ มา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  แม่น เชื่อ ขอให้ขึ้นโยมเจ้า บ่ ขอให้เจ้าขึ้นแขนเลยวันนี้ เจ้าบ่ย่านเสือแล้วบ่ เสือเพ่น เสือย่าน ยังบ่ย่านงู เสือเพ่นได้นี่นะ เจ้าคือบ่เอามาเลย เอาหยัง มีดเสียบกระดี่ออกมา อันไหน โจรคือใกล้บ่ได้ สาม สามได้น่ะ เจ้าเบิ่งดีๆแม่ ว่าเพิ่นแม่นตุ๊กแก้วน่ะบ่ บ่แม่นเฮือนใด รีสอร์ท คือแท้ใดแหละ โอ้ ซำรีสอร์ท แต่รู้จักอีก แต่ว่าลาวเอาแล้ว บ่ค่อยอยู่ ไปทางใด ห้องแถวเว้ย เจ้าบ่ฮู้บ่ รู้จักบ่น้องบอย ฮู้ได้ ป้าดโต น่าจะเว้าว่า น้องตุ๊ก ฮู้คือกัน เมือแล้วผัดแปนคักเฮือนนี่ เงียบ ไปเฮ็ดแบบใดม่วนนี่ เจ้าเฮ็ดได้ไดคือให้มันแปนนี่ ฮะ บ่ เอา เสื้อนี่ได้แกะแล้วก็ถูก แต่ก่อนน้องตุ๊กให้ บ่แม่น ลูกน้องตุ๊กให้ เห็นแต่น้องแตให้บ้าน อยู่คนละแจกะถ่าย 10 มื้อดอก ให้กลับมา ฮะ ให้กำหนดมาอีก นั่นแหละ กลับมาอีกบ่ คิดว่า บ่าวแอนมาแต่เช้าบ่เจ้า มื้อนี้ เออ มื้อนี้บ่าวแอนแล้วบ่เมือหาเมียเราได้ เอาเลย เออ เฮาอยากถามอยู่บ่าวแอนเป็นจั่งใด คือบ่เมือหาลูกหาเมีย ค่ำแล้วยังบ่เมือบ่ ฮู้ มื้อนี้ลาวบ่เมือ แต่เก่านี่ 11 โมงลาวเตรียมพร้อมโลด จบคลิปบ่จบ บ่จัก มาใหม่ก็ค่ำๆจักหน่อยหนึ่ง เพิ่นว่าคราวเดียวคลิปหนึ่งแล้วเมือคืน มื้ออื่น มื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนไปได้มื้อนี้ บ่ เพราะว่าวานนี้ข้อยบ่ได้มา ข้อยน้อยใจหมู่ ผู้บ่าวเปลี่ยนไป ผู้บ่าวเปลี่ยนไป เสร็จ เมื่อวานนี้หมู่เอาสี่ห้าคลิป ไผอะนะ คลิปละสองสามหมื่น บ่าวบอส เมื่อกี้ติดจัง เอาไปคลิปวะ ทั่วที ไปเก่า โอ้ ไปเก่าคลิป เราเอาหน้าเก่านี่แหละ เอาโลดบ่ได้ได้นะหมู่ ถ่ายแนวใดกระดักกระดอนะ คือ บ่ถ่าเมือมื้อนี้ เมือก็ได้ อ้าว เจ้าคือบ่มาเมื่อวานนี้ ไปตามมาใหม่แล้วก็หาย ไปตามมาใหม่นะ ตามรถเจ้า ไปเอา นี่ รถใหม่ บ่ได้สิไป ตามบ่บอส ฮะ ไปตามมาใหม่ มือใหม่ก่อน เอฟซีเม้นบอกข่อยหลายเม้นอยู่ว่าให้ไปตามไปถ่ายน้องน่ะเด้อ ชีวิตน้องอยู่จังใดกินจังใดเพิ่นว่า เดี๋ยวเจ้าต้องไปกับข่อย แม่นบ่ เอาบ่จ่อยเป็นบริการ บ่ บ่จ่อยบ่ไป เป็นหยังหรอ แล้วเดือดโพด บ่จ่อยนะ เออ เอาเลย เดือดอีกแล้ว ฮะ นี่ชาบ่ได้เว้าเลย นั่งอยู่ซื่อก็เดือด แม่นบ่ เออ นี่ต้องเว้าว่าซั่น เข้ามาบัดนี้ต้องเว้าแล้วบัดนี้ เดือดมาก เออ ไปตีกันไป ยอมแล้วเรื่องตีเรื่องต่อย เนาะ บ่จ่อย ไปย่านนะ บ่ เสืออยู่ เจ้าก็ต่อยข่อย บ่วัด เจ้าว่ากระทงแวบๆ แต่เจ้าเดาดูว่ามีเงินเท่าใดกระทงแวบๆ หมู่ยอมแล้ว เฮาตึงไป ซื่อ เออ บัดหมู่แวบ หมู่มีเงิน แต่แม่นเฮาตึง เฮาบ่มีเงินเด้นะ แวบแฮงอีหลีเนาะ คงว่าจ่อยไปแฮงตึงนะ โอ้ ตึงแฮงอีหลี ถ้าเบิ่งนี้บ่มีนะ เบิ่ง เอ้า บ่ใหญ่บ่ ซั่นคลิปนี้อ้ายสิจบคลิปก่อนเด้อบัดนี้น้องๆ เอาสบายดี เอาไม้มา พวกเบ่งแค่มาทวงเอาคือจ่อยแต่ว่า บ่จ่อยมีแบบว่า คือคนในไข่